Pan qajunsuut i hoj aj Poqomchi', re' taqe qamaam qati't xtil k'ih wach i kikamaj xik'acharik chaloq wii'. Je' aj re' noq yu'naak naqik'sam taq chawach i kikamaj taqe ixoq aj Poqomchi' eh ko nkikamaneej wach chiwach taqe q'iij yu'naak. Ru'um noq wilik chik taqe kamanik ma' kikamanjik ta chik wach pan qajunsuut, ru'um naak chi re' taqe ak'un oon ixq'uun ma' k'ahchi' ta chik kitijem wach. Pan tinamit Chi' B'aatz' eh tokoom chik tinamit aj Poqomchi' ko nkikamaneej wach i loq'laj keem. Naqik'sam taq chawach b'anaj q'iin eh johsanik keem. Re' chee' nim, re're' kemaab' qaq'or, re' wili q'imb'al, eh re' taqe kok' chee' wili, re' wili wach q'imb'al, eh re' taqe kok' hoop wili reh chi nimaal wach i keem i nawaaj, eh ru'um aj re're' mi nim, entonces ninajil, y mi k'isiin ninajil i hoop, re're' i kamanik wii' i rihopil re're'. Ru'um aj re're' i chu'nchel ajwal wach korman chi wilik eh mi ma'xta i kok' hoop re're', ma' ne ta wo' na'an i q'iin ru'um re' po't wilik nimaq, wilik kok' taq. Eh re' i kok' chee' wili korman chi chee' nokik, ma' ne ta ri'an chi ch'ihch', porque re' ch'ihch' rijoq' i nooq'. Re' po't nik' nimaal nawaaj, kab' nimaq po't, naq'or xa po't algo normal, ma'xta mas ta wo' nimaq, oxk'itub'. Ninapaj chi je' yu', ninapaj chi je' yu', después ninapaj chi je' yu', kiib', oxk'itub'. Po't, naq'or reh jeno' tuut xa normal, ma' mas ta nim, jeno' tuut mas nim, entonces oxk'itub' ruuk' kajq'ab' i po't nena'an. Eh jeno' i k'isa ixq'uun aj i 10 año, ninayew reh kak'itub' ruuk' jo'q'ab'. Ma' nkiyew ta riloq'il i qakamaj i hoj indígena, qaq'or. Niyew riloq'il porque re' wili kikamaj nituut wajaaw, ma' ne ta ri'an chi ninisach wach. Je' niq'orb'al, je' nukamaj, aha' wili kik'uhtaaj wach, porque looq' re'. B'ar cho wachee' re're' tikaab'. Noq nutik'aa' johsanik keem, nukoj i tz'ulub' re' aj i yu'. Noq nulokaan chik chi riij i tz'ulub' i nooq', nukoj i nusuub'. Re' tubo ho', re' saq, re' suub' i naah. Re' wili i suub'. Re' wili. Noq nukojon chik i yu', nutik'aa' b'anaj koy reh re' wili.